Latrine and pet pet put put. Hello guys, today we are going to cook mangan sizo changal mepok. In Manipuri we call it uti, I guess. Okay, bun thuk to vut ka hel a, ji i bel hi ka nawt a, zik chu mei i direct ei sum phat le vom phu nawt tha ha ka maw. For prevention, I apply mud and ashes. Sung ta tiu le. Aya, be thu bucket. Oh no. Mangan tui a kidi pum chu bel sung ka sung a, tu le tu hin. Hujik hujik eina hawai soktabado pot-ta tharakre. Adu loiba matamda meida tharakkani. Bang bang lei ta. Mangan mei mei le chu tui tho hi chu changal mei hi, but a result chu put put pen kha chu wow hi mai. Okay, it's ready. Our mangan is ready. Ready ta, tu hi tui vak sung hi ti no, ka tui hi le a chim be be pu ahin la, tui ahi tho a. Let's sung the tuis. This is the pani. That's not yet enough. Okay, sung dok vau i. I bang khat ka sung dok nang camera ka la hem i le a sok na kong la i ta. This is our village spoon, the biggest spoon in our village. I already add some soda. Soda ka add na kha le a video capture he bil ziam, a film he bil ziam. After ji an chang hi, mepok deu dan kihun di hi ziak a kha. We are trying to cook porridge, so I'm gonna add 1.5 kg of rice. I didn't wash, but it's already clean. Okay, let's see how it goes. Oh, the mangan also, the cover is kikhe. Very good. Bangting tun ta vo en kitai tiu le. Bu le pal tam, ahilo le mangan le pal tam vo en tiu. Bu le vat nalai. Okay, it's time to add sizo. This is a sizo, we call it sizo in our local dialect. A dangte pau chu ka he puai, Manipuri le ka he puai, a dangte pau chu ka he puai. This is a sizo, I add sizo. Chunang thei vang vang tai. Zia hi ka lawinu bel naw dei hi. This is my cooking partner, Miss Carrie Vaiphei. This too, you, the meat is very less, no? What happened is it? I don't know. This cooking again evening time. Eating again and tomorrow morning latrine and put putting again. What? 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 Latrine and pet pet put put. Sound will sound like Pet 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 pet. Sam a roi lo se. Ei, ei, ei. Tung ngari em a kang ei. Form em. Lang thau lam ka. One, two, three. Lala tha pe lo si tan e, ka me va kiat zong ka. Let me see my me. I'm gonna turn sizo mepok changal into voksa. Ooh, sani. Voksa. This is how we cook food in our village when we have some occasion or some program. Cooking together. And the fire is very big and cooking time sweat very come out. Oh no! Chung kha bak lam ka. See, this is how I turn dry pea porridge into a voksa curry. Pork curry, okay? Raw. Eating time. This is the voksa. And this is the multimass. And this is the rice. And this is the dish. And this is the rice. And that's the sizo changal mepok, the porridge, which we cooked before. And the eating part. Me tui um lo khala. These all are my cooking partner. Ka pi di maw? Ka mel hun cha du thei tau. Nêk tau boi. A hun ei pang leh ki nuam ngai talo. Mau nêk hi en mai o. Nice though. Ke an tui dila. Baby, han nêk tau. Thak a sem. Thak sa lo. Ha bawr tang. Han le theina ni. Ha bawr ta. Ka chawk sa ni lo na. Pa, ma mei dem pa kho kate, la me ho no chu a tui tui lo dong ta ve.